སྐྱོན་མ་ཞུགས་པ་འོ་ཟུག་སོང་སྟེ་ནོག། ད་ཉམས་ལེན་ལ་སྐྱོན་ཞུགས་ཏེ་སྟོང་ཆ་ཆེན་མོ་སོང་ན་སྣང་ཆ་ལ་དེ་ནས་གསལ་ཆ་ལ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཤད་བཏང་མ་ཐུབ་ན་འོ་ཟུག་བས་དེ་ནས་སྒོམ་མ་བརྒྱབ་ན་ད་མ་བརྒྱབ། ཅང་ཁྱད་པར་མེད་ཀྱག་པ། སྒོམ་རྒྱག་མཁན་ཞིག་ཡིན་ན་སྟོང་གསལ་ཆ་དེ་ལ་ཁྱད་ཙམ་པའི་ཞིག་ཤུགས་སྟོན་དགོས་ས་ནོག། ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག། ཧ་གོ་ཨ། གསལ་ཆ་ཤུགས་ཆེ་རིག་སྟོན་དགོས་ས་ནོག། སྟོང་ཆ་ཤུགས་ཆུང་བ་རིག་ནང་གསལ་སྟོང་ཟུང་དུ་འཇུག་པ་ཞིག་ཟུང་འཇུག་ཞིག་ད་དགོས་ས་ནོག་པ། གཙོ་བོ་ཆེ་ཤོས་གསལ་ཆ་དེ་ཤུགས་ཆེ་རིག་དགོས་ས་ནོག། ཧ་གོ་ཨ། འོ་ད་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་སེམས་མེད་ན་བོར་ག་ནི་མེད་བོར་དགོས་ས་ནོག། ཡང་བར་མ་ཞིག་ལའང་གཅིག་ཡོད་ཀྱག་ནོག་པ། ཡང་དེ་ཚོ་འགོག་པའི་ནང་བཞུགས་བཏང་མཁན་ཅིག་དག་ས་མཇལ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་དུ། བར་མ་ཡིན་པས་ན་ཐའི་ལེན་ཡིན་མིན་ནི་ད་གར་ཅང་པ་ད་མ་སོང་། དེ་ཚོ་ཞལ་མཇལ་ཅེས་དེ་ཚོ་མ་རྩ་ཆེན་ད་ཡིན་ནོག་མ་ནི་ད་པ་མི་འདྲ་རྩ་ཆེན་བཞུགས་ཟེར་ནོག་པ། ཉན་ཐོས་འགོག་པ་ཟེར་ཏེ་དཔེ་ཁག་ཆེན་ཡིན་ནོག་པ། རྩ་ཆེན་ཡིན་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་ང་ཚོས་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་སྒོམ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན་ཉན་ཐོས་འགོག་པ་འདུག་སྟེ་དེ་ཙམ་རྩ་ཆེན་ཞིག་རྩི་མ་ནོག། དེ་བེ་ལེན་སི་དགོས་ས་ནོག། ཧ་གོ་ཨ། སོང་པ་སང་ང་ཏང་ངི་གསལ་ཆ་དེ་དམིགས་བསལ་ཞིག་ཤུགས་ཆེན་མོ་མ་བཏང་པ་སང་ང་ཏང་ངི་སྒོམ་རྒྱག་མཁན་ཚང་མ་གཉིད་ཁུག་འདུག་བ་ལེ། གཉིད་ཁོ་རང་ཡིན་ན་ཐིམ་དེ་ཆར་བ་འོ་དེ་དེ་ང་དེ་སྐྱོན་འུ་ཟུག་ནོག། སྒོམ་ཞིག་མ་བརྒྱབ་ན་མ་བརྒྱབ་ཟེར་ནོག། བརྒྱབ་པ་ནི་ཕར་ལ་གཉིད་ཁུག་སྟེ་འུ་ཟུག་ན་འི་ཟུག་བྱས་ཏེ་ནམ་ཡིན་ན་ འི་ཟུག་ཅང་ཁ་ཆོད་འདུག་བ་ནོག། བདེན་པ་ལེ། དེ་དེ་མ་ཡིན་ན་བདེན་པ། དེ་ང་དང་ང་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནའང་དེ་ཟུག་མཚམས་མཚམས་བར་བར་ལ་ཡོང་བ་དེ་ང་ནི་གཉིད་ཀྱང་ག་དོན་པ། ད་ཐུན་ཞིག་ཅིག་ཏུ་ཆུ་ཚོད་ 1 ཙམ་ཞིག་ཙེ་པིག་ཞིག་ཐུན་རྒྱང་དུ་ཐུན་ཟེར་ན་ཆུ་ཚོད་ 1 གར་སོང་མ་འདུག་ཀྱང་བུད་སོང་ག་ཚོད་ཐར་ཀ་ས་གཉིད་ཁོང་དུ་པ་ཁོ་རང་འགལ་ཏེ་པ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་སོང་དུ་ཨི་ཟུག་ཤར་རེ་ འགལ་ཏེ་ཆར་བ་ལེ་པ་ཁོ་རང་། བདེན་པ་བདེན་པ། ངས་མ་ནི་ཚང་མ་མང་པོ་མཐོང་ཤེས་སོང་། མ་ན་འདུག་ཅེས་མ་ནི་ཙོག་ཙོག་བཅོས་ཏེ་ཁ་ཏང་འདུག་ཐུབ་མཁན་ནི་སྐར་མ་ 10 15 འདུག་ཐུབ་པའི་འགྲོ་མེད་འགྲོ་ཅི་ཡིན་རེད། གཉིད་ཁུག་ཚར་ནས་ཀྱང་ཁ་བཅོས་ཏེ་འདུག་འདུག་བ་ལེ། འོ་དེ་བོ་སྟོང་ཆ་སྟོང་པའི་ཆ་ལ་ཅི་བསམ་འདི་དྲན་མེད་པ་བོར་བཏང་སོང་སང་འོ་དེ་སྟོང་ཆ་སོང་སྟེ་དེ་ནི་སྒོམ་ཞིག་རྒྱག་མཁན་སོང་ནའང་སྟོང་ཆ་སོང་པ། ད་དེ་ཤི་སོང་ན་དེའི་ཀུན་དེ་ཟུག་གི་སྒོམ་རྒྱག་མཁན་དེ་ཤི་ན་དུད་འགྲོ་མ་ནི་ཆ་ས་མ་ནི་མེད་དེ་རོ། སོང་པ་སང་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏའི་གསུང་འདུག་བ་ལེ། ཕལ་ཆེར་ཅི་ལོ་ཕྱག་རྒྱ་ཆེ་སྒོམ་པ་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་སྐྱེ་བར་འགྱུར་མོལ་ཏེ་མི་འདུག་བ། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་སྒོམ་མཁན་ཕལ་ཆེར་བ་དེ་དུད་འགྲོ་བ་ཆ་མཁན་ཡིན་ནོག་མོལ་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོ་བ་བཀའ་བཀྱོན་སལ་ཏེ་ནོག། དེ་ཡིན་ན་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོ་བ་བཀའ་བཀྱོན་སལ་ཏེ་མ་ནོག། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་མོ་སྒོམ་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ལ་བཀའ་བཀྱོན་སལ་ཏེ་ནོག། ཨི་ཟུག་སྒོམ་པ་སང་མ་འགྲིག་ཟེར་ནོག། ཧ་གོ། གཉིད་མ་ནི་ཡོང་མ་གོ་སོང་། སྒོམ་བརྒྱབ་ནས་གཉིད་ག་ནས་ཡོང་། དུས་རྒྱུན་དུ་གཉིད་ཡོང་ན་འོ་གཉིད་ཡོང་འདུག་ད་སྒོམ་ཞིག་བརྒྱབ་པ་དེ་ཡིན་ཟེར་གཉིད་སངས་ཏེ་ཡི་ཆ་གོ་ཤེས་ཡོང་པ། གཉིད་ཁུག་ན་སྒོམ་བརྒྱབ་ན་གཉིད་སངས་འདུག་ཟེར་ན་དེ་འགྲིག་སོང་། དེ་མ་ནི་དང་པོ་གཉིད་མ་ནི་མེད་པ་ད་སྒོམ་བརྒྱབ་བརྒྱབ་པ་དེ་གཉིད་ཁུག་འདུག་དེ་མ་ནི་མ་འགྲིག་པ་དེ་སང་ཁྲེལ་པ་མ་ནི་མ་འོང་། སྒོམ་བརྒྱབ་སྟེ་གཉིད་སངས་དགོས་ས་ནོག། གཉིད་སད་དགོས་ས་ནོག། ཧ་ལེ། སྒོམ་བརྒྱབ་སྟེ་གཉིད་ཁུག་སོང་ན་ད་དེ་མ་ན་ག་ལད་ཨ་ཟུག་སོང་པ་སོང་། སྤེ་ར་མ་ན་ག་ལད་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་མ་ན་པད་ག་ལད་ཆེན་མོ་ཞིག་ག་ནས་ཆའང་ག་ནས་ཆ་ཀྱག་སོང་པ་སང་དེ་ཟུག་སེམས་མེད་ན་ག་ནས་མེད་བོར་དགོས་ས་ནོག། ཧ་གོ་ཨ། གསལ་སྟོང་གཉིས་སི་ནང་ནས་སྟོང་པ་དེ་གཙོ་བོ་ཆེ་ཡ་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། སྟོང་པ་མ་ན་མ་ནོག་གསལ་བ་བོ་གཙོ་བོ་ཆེ་ཡ་ཅོ་དགོས་ས་ནོག། ང་ཏང་ཡ་ཆོག་ག། དེ་ནི་སྟོང་པའང་དགོས་ད་དགོས་ས་ནོག། སྟོང་པ་བོ་སྒོམ་པའི་པ་ཤེས་རབ་བི་ད་མང་དོ་ཙོག་པོ་ཡིན་ནག་པ་ཡིན་ན་སྒོམ་མི་དམིགས་སུ་ཙོག་པོ་གསལ་ཆ་ཆེན་པོ་ཆེ་ཡ་རེ་ཅོས་ཏེ་ཙེ་པིག་ཞིག་ད་ཡ་ན་ཡོད་ནི་ཆ་རུག་བསམ་ན་ལངས་ཏེ་དེ་ནི་གཉིད་སྲོག་བཏང་དགོས་ས་ནོག། གཉིད་ཁུག་སྟེ་འདུག་ཅེས་སོང་ན་ཚང་མའི་སང་ཐུ་ཤོག། སྒོམ་ངན་ཐ་མ་གཉིད་ཀྱིས་གྲོལ་ཟེར་ཏེ་ཡོད་ཀྱང་དཔེ་ཆའི་ནང་ཕྱག་དཔེའི་ནང་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། དེ་ཕལ་ཆེར་འདི་ཡིན་ཅེས་རྫ་དཔལ་སྤྲུལ་རེ་གསུངས་ཏེ་འགྲོ། ཡིན་ན་ཀརྨ་ཆགས་མེད་ཡིན་པས་ན་ཅི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་འདུག་བ་ལེ། སྒོམ་ངན་ཐ་མ་གཉིད་ཀྱིས་གྲོལ་ཟེར། སྒོམ་རྒྱབ་རྒྱབ་རྒྱབ་ཐ་མ་དེ་གཉིད་ཁུག་དེ་ནས་ཨོ་མ་དགེ་བ་འདི་ཡིས་མྱུར་དུ་བདག། དཔལ་ལྡན་བླ་མ་འགྲུབ་གྱུར་ནས། ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་འགྲུབ་གྱུར་ནས། དེ་ཡི་ས་ལ་འགོད་པར་ཤོག་ཟེར་དེ། དེ་དེ་ཅང་མ་འགྲིག། ད་ཁོ་ཆུ་ཚོད་ནི་བུད་ཚར། ད་དགེ་བ་འདི་མ་ཟེར་རང་ཟེར་སོང་བ་རེད། ཅང་དེ་དེ་ཁོ་ཅང་དགེ་བ་ཞིག་བསགས་མ་བསགས་སྡིག་པ་ཞིག་བསགས་དེ་མ་ནི་ཅང་མ་བསགས། འོ་ཟུག་སོང་སྟེ་མ་འགྲིག་པ་སོང་ན་བ་ཡ་ད་དེ་ཟུག་ཤི། ད་རིང་གི་དེ་ཡིན། ད་འདོན་སྟངས་སྐྱོར་ཅིག་ཅོ། ཆོས་བཤད་པ་ལས་བྱུང་བ་ཡི། དགེ་བ་སྒྲུབ་པ་གང་ཡིན་པ། དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་མ་ལུས་པ། ཐུབ་དབང་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་ཤོག།